Kò sójú àánú wèrè, kí ni ìyá ẹ̀ ń wò? Snazzy. You see me say I dey fresh, I dey fresh now. I dey feel your vibe. Eh, I be kind person wey be say him dey hear me say if you dey fresh, ó ti yẹ. Ibi tí mo ti máa bọ́ mi jẹ́jẹ́ ni. Continue. Kì í pariwo. Show me way, bàbá mi o. Ṣé gbé mi náà dé ibẹ̀ mo fẹ́ máa. Lọ́ba. Lọ́ba kò ní bàjẹ́ lọ́ba. Má fọ̀. Bàbá mi. Mi ìwọ ẹṣẹ́ mi ìṣẹ́bù. Gbogbo wa la ti yá wèrè. Ibi tí mo ti máa bọ́ mi jẹ́jẹ́ mi ni wọ́n máa tó kọjá ń sìn. Ẹ kò ló fà. Ìyá wọn máa san every day by day. Ó ti yẹ. Má fọ̀. Eh, idán. Ẹ kọjá o, lè kíyàn. Bá a mú tó yẹ máa mú. Ó ti yẹ. Má yẹ kó pariwo. 25. Ó ti yẹ. Ó ti pọ̀. Má fọ̀. Ìyá ẹ máa bọ̀. Tó bá yà, ìyá ẹ máa bọ̀ bẹ́ẹ̀. Ready, ready. Ó yá. Má fọ̀ náà. You dey use your function to play. Sorry, oga. You dey use your generation to play. Give us something, no go far, my brother. Ìyá ti ba, ìyá ti fẹ́ fọ́ orí anybody. How does that do like this? Ebi ti fẹ́ lu ayé wọn fọ́. Ebi ti yà wọ́n níwèé. This one dey suffer. Yeah, no worry, no worry. This one go, this one na black market. Take, take, go your papa house. Go see, go, baba don come. Ah, say nǹkan tí wọ́n say make sense. My oga, abeg, this guy, this one na bastard. This one never chop o. I swear, as I even pity the guy life, say I give am 10,000 based on say the guy never chop. You dey craze. You dey pity person for this work. E be like say you get money. Na small pikin. Má dira. Small pikin. Ìyá ò tí ì rówó rí, tí ìyá bá ń rówó lẹ́ẹ̀kan, àwọn tó ṣe máa ń yí lára, ó ti yẹ. Má fọ̀. Dúró síbẹ̀ kó máa ṣàánú, kò sáànú lẹ́kọ̀ọ́ mọ́ o. Ó ti yẹ. Mo tè gan lẹ́wọ̀n tó ẹ̀ṣẹ̀ dé, èmi tí mo ṣe cash out 2 billion, mo tún fọwọ́ wọn sí. Mo pa ó spot látọwọ́ mo ṣẹ̀ṣẹ̀ dé. Ayé ẹ ti bàjẹ́. Òsínwó ènìyàn. Good afternoon, Daddy. Ready, ready. Daddy, good afternoon. Ìyá ẹ̀, mú wọ́wọ́ ẹ̀ wá. Gbogbo wa la ti yá wèrè. It's my mom that sent me here. Oyinbo. I no hear wetin you talk. It's the mommy that send you message. Ṣé ìyá tèmi náà kọ́ lọ́mọ wá sí báyìí ni? Ìyá tẹ̀lé ọmọ pé mi máa jẹun. Kì í ṣe pé ẹ̀ṣẹ̀ ń sanwó. You are sorry for what? Go and tell your mom that you have given ọmọ ẹlẹ́sẹ̀ money. Gbogbo wa la ti yá wèrè. Ó ti yẹ. Mówó wá, kó wá lọlé, kó wá lọ jẹ́ṣẹ́. Bá a mówó. Ìta àfi rówó lélẹ̀ yóò mọ̀. Ìyá ẹ̀ ó ti rí kò sójú àánú wèrè. Kí ni ìyá ẹ̀ ń wò? You never see anything. Kí ni ìyá ẹ̀ ń wò? Kò sójú àánú, ó ti yẹ. Jẹ́ kó rí ẹ̀ máa set. Má lójú àánú lára, ó ti yẹ. Dájú. Ah, wò mí. Ló tán. Ló tán, má fọ̀. Ló tán. Mò ń bọ̀, mò ń bọ̀ náà. You dey use your function to play. Ló tán. Snazzy. You dey use your generation to play. Anybody you enter, you shop for. Má dira o. Má dira. Ó bá. Jẹ́ kó máa fi bíbélì tàn ẹ́ jẹ ikú pa ẹ́. Tọ̀. Ah, anybody wey chop go collect. If you pass, you go collect. Wo máa wọ́n. Kò lọ far, no go far, my brother. This na the opportunities. Na me come dey collect woto woto for my oga, máa wọ́n. Say nǹkan tí wọ́n say make sense. Kò lọ far. Gbogbo wa la ti yá wèrè. Èmi sinasa don change ogo money take dàmú àdúgbò. Oga, wetin you get, drop am. Continue. No time to check time. I no dey waste time for here. Give boy something, time no dey for here. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Something, báwo. Oga, no dey fear your voice. You come dey use voice for me. No dey enter me, oga. Ah, I be king. Wait, my oga, sorry, no need my oga. I no dey fear you, oga. No dey want, oga, drop something, anything wey you get, give boy something. Which one be say? You no dey, ah, she no dey wash face. Your face be like food. I wan dey chop your face. Your face no be food now, my oga. No dey draw me, oga, give boy something. Which one be say, ah, no dey, ah, you, oga, no dey draw me, oga, give boy something. Which one be say, ah, no dey, ah, you go chop more, man, whine me, oga. Are you okay? Bro, I no get time for you. Oga wa. Okay, now I wan dey feel you now. You dey whine. I no be small pikin for here. Ayé ẹ ti bàjẹ́. You dey slap for here. You never see anything. Ayé ẹ ti bàjẹ́. Àwọn ìdúrà gbẹ̀rẹ̀ tó ń sìn, ọ̀rẹ́ máa jápa. Kí ló máa ń sá lọ sí? Ikú rẹ̀ mà. Ah, kúlẹ̀ lẹ́wọ̀ fún àwọn tó ti lọ. Ah, ayé ìyá rẹ̀ ti bàjẹ́ o. Okay. As in, wo, ayé tí máa ṣetán pẹ̀lú ẹ̀ sìn, ayé ẹ ti bàjẹ́. Tí máa ní kán wá mi mú ẹ. Kán, kán, ah. Guys, no be me get this kaba, no be me dey run here. I just start work, na today I start. I no know how to stay. Celeb. Ah. Celeb. Ah, ayé máa bàjẹ́ nínú eré wa. And the person wey talk say I go dey slap person before I collect money, I no know. Ah, ẹ jẹ́ bẹ̀rẹ̀ ṣẹ́ ni. Ah. Sọ ayé ẹ̀gbọ́n ẹ mọ̀ pé à lẹ́ran lé ara rárá. Bọ̀bọ̀ ilé mi rẹ̀ ṣe ń wo ìta bá ṣá ta bá kún dáadáa bó ṣe yẹ ká kún normal normal. Bó ṣe yẹ ká kún normal normal bó ṣe máa wọ 345. Ló dé bá mi. Ah, sorry, ẹ̀yin kò lè gbìn dé mọ́. Ah, bá mi. Ló dé láì ṣalápatà. Ṣalápatà ni mí ni. Èmi nìkan ni dáàdì mi bí Gbogbo tó ti sọ ẹ̀ ṣe ká kàwé yìí kò sí tó kàn àwọn owó. Ọ̀gbẹ́ni jáde mo jẹ móró lẹ́kọ̀ọ́ yẹn má lè fi mú wo. Ọ̀gbẹ́ni gbogbo tó ti ẹ sọ ẹ̀mí mọ́ pa ara. Pastor, the Lord will bless you, my brother. Ṣé ṣe mo ṣe náà ṣe ni ah.